पाखें काठमाडौं घोषणापत्र चाहिँ पिथनाः आदिवासी जनजाति मस्तय्त मांभासं आखः ब्वंकेमाः धकाः आः चाहिँ काठमाडौं घोषणापत्र चाहिँ पिहां वःगु दु। थ्व छगू झीगु लागि तःधंगु अवसर जुयाबीगु दु। आः थुकिं चाहिँ सरकारयात चाहिँ अन्तर्राष्ट्रिय चाहिँ दबाब चाहिँ लानाच्वंगु दु। तर छु सीकेमाः धाःसा न्हाचः देवदासजीं धयादी थें तुं, लक्ष्मीदासजीं धयादी थें तुं थनयागु चाहिँ सरकार नेवाः भासं आखः ब्वंकेत तयार मरु। अय् जूगु कारणं यानाः संयुक्त राष्ट्र संघयागु थ्व घोषणापत्रयात नं चाहिँ वं चाहिँ रद्दीयागु टोकरीइ चाहिँ वांछ्वइ। व कारणं यानाः जिं छिकपिन्त चाहिँ इनाप यायेत्यनागु छु ले धकाः धाःसा झी आः चाहिँ संगठित झीसं पलाः चाहिँ ल्ह्वनाः सरकारयात आः झीसं दबाब बीमाल। संयुक्त राष्ट्र संघयागु थ्व घोषणापत्र छिमिसं लागू याये कि मयाये धकाः झीसं चाहिँ झी थीथी थासं चाहिँ संगठित पलाः चाहिँ ल्ह्वनेगु छगू ज्या यायेमाल। अले मेगु चाहिँ छु ले धाःसा झी संगठित चाहिँ ज्या याये चाहिँ मफुपिसं झी थःथःपिसं हे नं चाहिँ थ्व नेवाः भाय्‌त चाहिँ म्वाकेगुपति चाहिँ स्वयेमाल। उकिया लागि जिं न्हापा न्हापा धयाथें तुं झीसं थःगु छेँय् दुने नेवाः भाय्‌यागु स्वांमा पिनाबीमाल। अले झी दक्व नेवाःतय्‌सं चाहिँ नेवाःत नाप नेवाः भासं हे जक चाहिँ खँ ल्हायेमाल। थथे यानाः झी थःथःपिसं नं चाहिँ थःगु कुतलं थ्व नेवाः भाय्‌त झीसं म्वाका वनेगुपति स्वयेमाल। नेपाल भाषा ब्वंपिं, अले थ्व ब्वंपिन्त सिरपाः बियाः लक्ष्मीदासजुपिसं गुगु थ्व च्वछायेबहःगु ज्या यानादिल। थुके झीसं नं चाहिँ थःथःगु थासं हःपाः बी। सुभाय्।